Ka Sub-Divisional Officer ka Pynursla Civil Subdivision, ka Kong Eva Warjri, ka la lum ïa ki BSF bad ki rangbah shnong ka thaiñ Khappud ban pynkhlaiñ ïa ka jingïadei bad ka jingïasngewthuh jingmut bad ki shipai Border Security Force ne BSF. Ïa ka jingïalang la pynlong ha ka 31 tarik Naitung 2023 ha Dorbar Hall ha shnong Umkrem, ha kaba la wan ban ïashim bynta ki rangbah shnong jong ki shnong ha Khappud bad kumjuh ki BSF bad la wan ruh u Commandant. Ka jingïalang ka la ïathir halor ki jingeh ba ki paidbah ki la ïakynduh bad ka jingïadei ki paidbah bad ki BSF. Haba kren sha ki lad pathai khubor u President ka Federation of Ri War Mihngi Local Dorbar, u Bah G Khongmawloh, u la ïathuh ba ka jingïalang ka long kaba sngewtynnad bad kaba seisoh, ha kaba ki BSF ki la pyntikna ban ai ïa ka jingshakri kaba ïajan bad ki paidbah ha Khappud. Kum ka Federation Ri War Mihngi Local Dorbar, te long ngi dap da ka jingkmen kaba khraw namar ka seisoh halor ka jingïakynduh bad u DIG, bad i SDO. Te nga ai khublei ruh ïa i SDO Pynursla Civil Subdivision jong ngi, iba la kloi ban shim khia namar naduh kato ka por ba shah siat hapoh Mawshun. Te da u Bah Nongkynrih. Te ka long sha kaba la sngewshyrkhei kaba sngewtriem ban leit sharum shaneng ruh ïa kane ka thaiñ ka dong jong ngi. Namar kane lei ka ri jong ngi ka dei ka ri tip briew tip Blei, kaba ngim ju bna hi kum kita ki kam kiba khraw. Te hynrei ka jia kynsan kynsan kumto, te ngi ruh na ka liang ka Federation ngi la shim khia, ngi la ai jingthoh sha i SDO jong ngi, i SDO jong ngi i la phah sha kine ki DIG. Te haduh mynta ka sngi ngi ïoh ban ïakynduh ban ïasyllok da ki jong ka thaiñ jong ngi, na ka thaiñ Ri War jong ngi, naduh Nongjri haduh Umsyiem. Te mynta ka jingïalang hapoh Umkrem, te shibun ki rangbah shnong bad ki sordar ki la pyni ïa ka jong ka jingeh. Te ïa ka jingmut jinglam te kat kum ka jingkren, long ki BSF ruh ki kloi ban kohnguh, ki kloi ban trei lang. Te namar kato kaba kynsan kynsan kaba jia ha kane ka thaiñ jong ngi kaba ngi na ka liang jong ngi ngim lah ban pdiang. Te hynrei na ka liang BSF ruh u ong ba ngi la dep kren ba ngi la aiti sha ka aiñ, te ka shong hi ha ka rai ka aiñ. Te ngi ruh ngim shu bniah shuh ban buh jingkylli lane ban buh ka jingdawa namar kam ka la ïa pa sha khmat. Te na kata ka daw long ba ngi kyrmen nangne sha khmat ba kumba ka long mynta ba kine ki BSF ruh ba kumba ki kular ba kin ai ka jingtreilang khnang ba kane ka thaiñ kane ruh kan shngaiñ. Te nga sngew ka dei kata hi, te nga sngewkmen namar ba kine ki bor kiba nalor mo. Te long ki ithuh ïa ngi ki rit ki ria, ïa ngi ki trai shnong trai thaw, ki trai muluk, ki trai raid, trai shnong shane. Te markhmat ngi ïoh ban ïakynduh bad kiba halor jong ka BSF bad khamtam ïa i Madam Warjri iba la kloi shisha ban shim khia. Te nga ïohi ba ka jingïakynduh mynne ka long kaba seisoh. Te na kata ka daw ngim don kyntien shuh ban dang bun nia lane ban dang bun ktien. Te ngin shu peit ïa u soh kane na shakhmat. Ngin ïa peit ïa u soh lada u long shisha ba thiang ne ba jew ne. Na ka liang lei jong nga ba nga sngew ba namar kaba kongsan eh ka long kaba na kane ka thaiñ jong ngi kaba ngi sngewtriem ïa kato ka jingshah siat. Kongsan hana ka shutia. Kaba ngi pynlong ka jingkhih, ngi pynlong ka jingdawa ïa ka sorkar. Te lyngba ka jingtrei shitom video ïa la lah ban pynïakynduh mynta. Te naduh ba sdang ruh kula ki na ka liang BSF ki la pynpaw pa, ba ki la leh ïa kaei baroh kaba donkam. Bad ki la poi ha kti ka aiñ. Te nga sngew ba ngam don kyntien shuh ban dang kylli ei, ban dang ong ei. Te namar ki jingdawa ha la ki jong ki shnong, ïa ki jingtuh maw, kumba phi la sngew mynta. Na ka dei ka wah border jong ngi ter ter. Mo. Kita ki wah Kosmar, ki wah ter ter mo. Namar ha pdeng ki wah te ym don fencing. Te ki dkhar ki lah ban kiew, ban kiew tuh kwai. Lane kata mo, ha por miet por ïong bun rukom. Te mynta ki lah ban paw ïa ka jingeh. Da ki trai shnong ki trai thaw, da i rangbah shnong, da ki sordar. Te namar ngi ngi shu ïa don ryngkat bad ki shnong. Namar kum ka Federation Ri War Mihngi Local, te ngi ruh kumta ha la i bor barit. Te ngi pyrshang ban ïatrei shitom. Te namar kane ka jingïakynduh mynta ka long kum ka shi bynta kaba la ïakhih hi na kane ka thaiñ, ki don ki seng ruh bhalang katto katne kiba sngewkhia jur ïa katto ka jingshah siat hapoh Mawshun. Te mynta ka long ka jingïakynduh ka long kaba nga ïohi ba na ka liang ki BSF ki kwah ruh tang ban treilang. Te nga kyrmen ba kan long kaba seisoh. Tang kata hi. Kine ki